Barabor ngi ju ïohi ïa ka rep ka riang jong ngi ka long beit ha ki lyngkha lane ki jaka rep, la ka long ha ki jaka rep ha madan ne kiba long lum. Hynrei ka jingnang pat ban pyndonkam wat ïa jaka ba rit ne ki tiar ki tar kiba lah ban ïoh, ka dei ka buit ba thymmai jong ka thung ka tep ha ïing ha sem. I Kong Batinora Rani na ka shnong Lawsohtun Shillong, i la lap ïa ka buit ban thung ban tep da kaba pyndonkam ïa ki phong kiba ju thep dohkha. Lehse kiba kum kine ki phong ba long kum ki synduk, kiba bun ki shu bret kai sharud shakiar bad ki long ka jingjaboh ïa ka mei mariang. Ha ine i synduk phong iba ju thep dohkha, ine i longkmie i la thung ïa u rynsun Khasi paka, uba ym tang ba u mih bad long bha, hynrei u plung bad heh bha bad u kham pher na ki rynsun ba ju ïoh na ïew. I pa jong ngi iba smat ban thung jingthung. Te i sait thung hi rynsun. U rynsun jong i pa ruh ba met ba met. I pa pat de te i die sha ïew, i die sha ei, ka pynïaid shnong thaw bun ki wan thied. Te nga pat nga pateng ïa kata. Nga pateng ïa kata tang ba u symbai jong i pa ngam ïoh shuh. Nga shu thied noh ka na ïew. Tu u rynsun Khasi. Nga thied pat de te nga buh symbai hyndiat sait ba nang thung. Nang la thung pat u long kumne ke. I Kong Batinora i ïathuh ba wat lada i thung tang khyndiat tynrai ruh, hynrei une u rynsun u la long ka jingmyntoi kaba khraw ïa i. Thied beit na ki ba die kumtu ki ba die na ïew. Te i wan tyrwa ïing. I wan tyrwa ïing te nga buh ban bam de, nga buh ba la met ba met te nga buh symbai. Nga buh symbai te nga thung. Nga thung nga u snem nyngkong tu wan ordinary beit kum kine ki rynsun ïew hi. Da la mynshem snem beit de. Nga buh shuh hapoh kane ka ruh dohkha, katu ka phong dohkha. Nga thep ki snep jhur, ki ei hangtu ne, nga thep ki sboh jhur sboh ei hangtu. Te nga sa tap khyndew, nga sa thung. Da nga thung da u long kumne kai. Te naduh mynshem snem u sdang ban long kumne, haduh mynta ruh continue kumne. Mynshem snem mih tang saw trai, san trai, mynta u la bun trai. Kata ngam pat phut lut, une tang phra trai, une ba nga dang phut. Te kiwei kiwei beit de kiba nga thung, te ki dei ki juh hi ki symbai ki long ki rit hi kum ki rynsun ïew. Te tang une ba nga thung hapoh ka phong u long kumne kai. Kane ka jingthung ïa une u rynsun ka long da kaba i pyndonkam ban pynkylla sboh na ki jhur ki jhep bad khyndiat eh ka eit masi bad ka khyndew. Beit tang ki snep jhur ki ei ïa ngam ju bret, ki snep jhur nga plang. Da la sdang put pat kumtu nga sa thep khyndew, thep eit masi hyndiat. Nga sa thep hangne kai na ki. Ayu. Nga thep ha kine ki phong kumne te nga sa thung ba ïa u rynsun, nga sa thung ïa kine ki jingthung.